Smiling ku isu peni bubu na. Ini ba pntena ka laqi saya da ka laqi cbeyo han. Cbeyo sbiciq we smnegun bubu ani musa inu so bubu de wada uri peni. Saya de, ini so kika laqi saya de han. Musa kika sapah pyasan kana ka laqi saya. Ma, huwa mesa nu dan su so sbiciq? Sbiciq peni. Kndalax su so. Kndalax ku, uxe ku sparu uri wa. Maha ku bale mapa ma biciq awe suna, maha ku nasi ku puya maka ku ninense de. Naka ku daha kngkas. Kuri ku mapa laqi na buha mu. Ace. Ace so. Ma, ima nangan mu? Pucaq ma Sapu. Kiya ka laqi nangan mu. De sngda inu, de sngda mangan na. Mapa laqi biciq uri ma, kahaya naq nika pusu qhuni. Chedil ka Sapu Nomin ga sapan. De moy ku qhuni. Ini ku kmeku mapa laqi. Mo bbeun ku na buha mu na. Ini ku kmeku mapa laqi. Ma, ya mua de. Sahari behing ka tlenga na boyak. Ma, tlenga na ima ku Umin Pawan de. Tlenga Umin Pawan ceka neepah. Meyah mekan paye. Oh, mhuma paye dheran na kiya. On, paye dengo ma. Ma wada bbilun wahin bunga. Tkuma, tdiya nami hiya yami Sapu Nomin. Ya ni kiya wada smelak terang mbuku ini, mbukung ku. Ma, tala ku baro bbeun na ma betaq sapah. Kaya dqeras mesa bubu mu. Ma nuwa, nebu ku na buha ta kesun. Ma, riding kana qwaq mu. Ma, mesa ka bubu mu ga mprengo daha tama mu. Wa, bebu soni, dheya naq naqah, naka daha da ptkumax ka dangan daha han madis laqi mesa ka tama mu. Uxe laqi naqah, dheya naq naqah. Kiya bnbeyan daha. Tdiya mndangan. Naka nami huqin daha hiya. Kiya ka mesa kana dqeras mu. Ma hini ka ariq hini Sapu Nomin peni. Nenaq cenga punsbang na, uxan qduriq boyak ka kiya. Kiya paru luqah nami. Hnenu tlenga kana ka dqeras mbeba. On, ma qduriq hini Sapu Nomin napa mu. Niqan qaraq na kiya nana. Sapu Nomin, nami Sapu. Meyah nami dungan. Meyah nami. Huwa mesa meyah mangan yamu di? Bahang lingis mu. Ma, menaq rindingan dheya. Ayo, bale mesa Umin Pawan, sgata tdiyan dangan laqi ga de ape mesa ka Umin Pawan. Ale dheya ku naq Umin Pawan meyah pstoto ya tlenga na kiya. Kantang teru ka qhuni paru. Kesun hiya ma. Teru ka btunux ka haya. Ya, nasi tdiyan boyak sini knkedi tmutuy taxa si. Ka tlenga kiya sa. Malu sniqan so kiya tlenga daha. Umarang kela rudan. Uxe bale Bawe musa sapah Snuyuk peni, malu niqan kingan tlenga so smalu sai sapah. Menaq ka kiya dna. Musa kmari bunga truma hi boyak de, tdiya hiya ka boyak. Oh, pniqun da bunga ka tlenga, cceka tlenga. On. Ile, sandah bunga. Kiya ka nda mu slaqi han. Ya, so ini klai mesa tlenga ka kiya? Ini ka kiya, lem naq behing. Lem naq behing sapah. Smeyan daha sari behing ka dnamux na uri? Ini ede, so hari behing ma, kiya kesun qhuni, kahaya kntahuran teru. Ma psan btunux baro na da. Ma, mahang bunga truma. Musa mekan ki boyak de. Tkumax tlenga kiya de. Kika menaq hi boyak de. Kriyun da truma? Ini, so kani. Ma, so kesun. So menaq naq so breen ku, ma pniqun da hiya. Un. Sindian na so bihari behing pin. Uka ka saya di na? Uka saya. Lubuy daha nanaq kiya, lubuy nUmin Pawan kiya. O, lubuy, kiya nanaq ttlenga lubuy daha. O, kiya nanaq lubuy daha kiya mesa ma. Kiya ni epah terus mleo na. Bobo na kiya de, bobo ku tndean dangan. Ani ku yahan lmabu, maha ta ma, maha da blebun do Bing, maha ta mhido blebun. Uxe ku, ini ku srwa. Ga ka desan nani, ini srwa ka. Awe. Kapis. Awe. Awe suka handa. Handa mangan da. Qlahang telong. Ini srwa, uxe ku niqan kapis. Uka de musa mangan laqi umpawan de. Mngungu niqan dangan peni, uxe ta maha nepa. Malu smalu smebut na buha su dungan ka mesa namu tuting tlenga. Ima naq mkela peni sangku na krete smebut nana ma. Neru ku bubu ma, bubean ku na kesa ma. Bean na kana papak mu kesa ma. Mita ka bubu mu. Te anda bubean laqi. Ani ku daha yahan lmawa. Ani ku daha lbuwan maha ta mekan blebun, maha ta mhido blebun. Uxe ku kesa. Ya mbahang kari mu ka gaga. Nta ita Awe ha. Uxe ku niqan tlenga. Mesa ka uri, ini srwa uri. Kika bobo na dungan ma ngangah mu wada plingawan peni. Biciq tehun kiya uri. Uka brahan na. Laqi na. Iwan kida. Laqi na Tace so kiya da. Un ma. Qlahangi hi sapah ma han. Biciq ku naq hayan. Ini ku kmekun laqi toq tehun laqi daha. Ini ku kmekun mapa laqi. Kcelu mu yaku de ma. Hema laqi seni lmingis ma mesa ka. Meyah mnunuh Tace ma. Kesun na kana ka anu ka lukus na ngangah mpin. Baga mkncela mekan akiyan. Ma, mesa ka Tace. O Obing, iya bale kceli sapulu mesa. Iya pani daha qlahangi telong su una mesa ku. Sa apa di cheding liyung ki iya ki kcelu mu. Iya pulue bale sama maheya kana pusungu kana ppapa kncelan su desa, Tace. Qlahangi telong hai, iya pani daha su un. Kalasam ka, qlahanga mu telong da. Wada so betaq so piya hari knkawas so yang suda mangan musa qmlahang laqi. Mapa ya. So naq ini puyas tu ma. Ini nami naq puyas. Paru ku. Amu ama naq ini puyas. Uka nami gakko da. O. Wa hani wada tanah tunux. O. Hani wada tanah tunux ma uka nami gakko de ma. Uka ka seediq musa gakko ulihan. Mgduru. Kiya ni kana tikuh pila ka rudan daha mbgala wa. Egu musa muyas Siko, toma pico. Siko, inu kesun Siko? Daling hari gaga niqan sapah na Curing so saya. Niqan gakko kiya. Tapinting. Hrenasan. Hrenasan，小埔社。 O, kiya, kiya. 小埔社 saya. O, turu mana. Mkesa nanaq. Kndalax Nakahara mkkesa musa gakko. Un. Sapah pyasan ni? Musa taqi hiya han, smalu behing biciq. Smalu behing. Musa taqi hiya ma pure hiya. Musa ka rudan da uri? Musa kingal qmlahang. O. Musa kingal rudan qmlahang. Ini kana ka so bangan da kiya. Tiga apira ka kiya. Mgala mbeyax reng mpuyas laqi cbeyo. Ini kpiya laqi Mgala ni. Ini na kpiya rudan daha menaq ma. Ini kita laqi Mgala menaq ayut Breenux dgiyaq, maha manu ngayan na kida. Manu ngayan? Mgala de，就是現在的眉原了。Mgala. Sisan daha dmiyan biyoho. Ensuring, Ensuring. Mnenaq hiya Mgala cbeyo. Meycring. Meycring hiya. Uxe Meycring. Ensuring. Ensuring. Mhang kana qulit paru, deeran ta qulit paru, Tanah Tunux cbeyo. Teheya wa. Mnenaq hiya Mgala. Dgiyaq hiya han. Kika Tanah Tunux na desu. Uxe na Baysuring. Uxe, Baysuring we toma luban kiya Baysuring. Ensuring. Ensuring. Ensuring deeran qulit ma deeran. Uxe, uxe biyo deo ka kesa na tap ta. Uxe kiya uxe. Mquri inu? Quri Cbahu. Mquri Cbahu. O, 惠蓀林場. O, 惠蓀林場. Ensuring de 惠蓀林場. Maha mquri elu Cbahu han. Elu Cbahu ma puriyaq Nahaqun. Iya kesun Ensuring. Msa. Teheya wa ksaun kiya wa. Kndalax nami, kndalax mena kahara desu mena Awi na tace mpeni. Menaq kahara cida mi ka Pihu da. Ma tapa otobay ka Awi, ma tapa otobay Pihu. Ma heya ka madis yami. Ma mita Awi laqi ku ami hini hana, desun ku daha mapa laqi ma mapa nai, mapa manu drabu, qulit ka. Iya naq dbuha mu naq ka dungan. Desun ku daha mapa laqi ka yaku. Ma kiya naq nsa mslaqi na kesun mu ka Awi. Musa nami kiya uxe hini na hamen Awi mesku. Iya ni daya hari nami sku. O, musa nami sapah nmalu niqan ryokan kiya di. Msa na. Musa so saya. Musa ku ka rudan ku da. O, musa so rudan. Uka ka cbeyo han na. Uka ryokan. Uka ryokan cbeyo. Uka tqiyan kana kiya han. Ma malu kana ryokan da ahi ma, niqan phara ido uri. Ma mesa ku. Iya ta dekiro mari apuku na kaka kesun mu. Ma niqan sobay peni. Dekiro sa Awi na Iwan. Mura sudis ma. Iya dekiro isu ku smiling ini ku kure kesun mu. Dekiro sa. Sobay kiya di mesa ka Awi. Kika bobo na de, ini ku daha pngali laqi de. Ini ku daha pngali laqi cida de. Smua ku de. Tapi snegun bubu mpure ido pure bunga. Msa ku mtara uka ta toke cbeyo hna. Obing sa bubu mu. Iya ngangut saya ma bicik saso sdgaga berah. Hai mtahu puniq. Kiya ka patis hido de hama. Hai mtahu puniq sma. Ma snawan da kana bunga hayan, maanu ku mtahu puniq yaku na. Lepung kbale mu sa smewa hido ngangut ka yaku. Abeh ma ika bicik hi ma, puraya ta di msku. Mkela ku mtahu puniq ka. Sma piya hari knkawas? Ha? Ma do piya hari knkawas di? Anu nasi ku puyas maha kbale sannense ini yonense hari cida da. O. Mkela ku pure ido rumu uri. Ma ado ka pure, ado ka kntetu psrumu bubu mne. Ido rumu, ido rumu Obing has. Maanu ido rumu klali, ido rumu mgrebu, ido rumu ceka nali? Kesun mu ka bubu. Pure ido rumu. Pure smanu. Pure ku ido ku da samu bunga sun. Mkela ku naq pure de. Ini ku daha tgsai da, jiyu mu naq pure da, pure ku maanu puqun da ceka nali, pure ku naq kiya de. Ma ado ka ceka nali de egu nhegu bunga ga lakan derek soga ga na. Ayu ma maha msibus riyung bunga ni msibus. Pure ku bunga de hena. Ma ado ka mhada kesun ma mhada metak bunga de. Saku mheyung nga na mta ta ke ma ceka nali ma biciq riyung mesa so tani di. Plawa mka bubu mu mesa bunga nda mhada de kesun. O, miyah de hena. Dheya miyah mesa yaku ano lmungu. O, lmungu ido. Lmungu ido ma pure bunga. Ano kiya yaku. Ye mkela naq meha mekan ido de henu ma. Mkela na msisipo, maha hini ka behing de, maha so uyung ni ka handaha, mbabo macu. Ma, malu riyung ku mbabo macu mesa ku dungan. Sa ku tiyak meepah da. Bilun tamba le baga daha. Bilun sama uri sudu ma kahaya bilun daha kingan uri misku. O, so kiya na. Nahani yaku, mesa ka bubu mu. Tai tiko ratut laqi ga handai pkeeru. Ka tai ratut na mknedo dai pkeeru ma bi macu mesa ka bubu mu. Maanu ka dana pkeeru dan uka sudu qmpahan tani uri di ma. Ata bleq mangan ka macu biciq uri mesa ka tama mu. Soni, Obing. Kela na kesun. Kesun mbabo macu. So kenu ka gnbilan sberahan? Nahani. Ma moda ku mabin sudu. Ini bale noi ka sudu. Leqo mabin ka sudu. Macu skruahu modi. Ini ku gabi. Angan naqah na kesun ku daha ma. Ma ka inu ku naqah macu ma tok tehun mesa ku. Ye breenux, tukuy macu ye mcherus? Niqan mcherus uri, niqan breenux uri. Ini pntena dheran hana. Breenux ye malu ka kiya breenux. Mcherus uri. Uxe mesa bahanga mu de naka namu menaq inu, naka rudan cbeyo menaq inu, kesun na Tanan ki peni. Tanan. Rudan ba cbeyo mesa hanti sang nero yami musa nami ryoko, Tainang hiya. Nini niqan namu yamu rudan cbeyo sma. Niqan kana ka pun sbuan na telu nakah mege he meh pqdiya iyu mesa ka bubu. Ma. Niqan telu nakah uri? Niqan saberah na. Kika meeyah ka telu saya de, mesa bubu mu. Nakah wa telu cbeyo meh paha iyu wa pusu qsiya mesa bubu mu sa. Ntan su bubu su kesun. Tena ku daha psan tama su ma ini ku skuhun tama su ini slau tunu. Nineng desun na tama na Kumu Pihu si. Ena hlemadan ka tama Kumu Pihu mtehe kari daka rseno rudan cbeyo hayan. De hadun daha Paran si. Ye, ya si ka dadan na bubu na bubu mka Pihu nape. Maka Ape Habo peni bubu na Pani buk da ka Ape Habo. Ma sngkla mu rudan bale uri da. Ma Ape, mesa ka Ape Habo. Yahi mhida pala ni, egu riyung cumiq, mesa ka Ape Habo, pai rudan na, ini ku beak. Mhida, mesa ka cumiq pala hiya, phdagan. Ma, mesa memero ka yami ka Ape Pawan. So kenu tan cumiq ke? Cumiq. Huwa ka cumiq so kenu tan. Egu papak. Egu papak ko ma. Ado ko te hida de. Misa wada mkesa ma. Lamu kesa sa Ape Habo. Lumun na pok, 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 pok. Sa quwaq dungan. Ma lurun bahangan ku quwaq na mesa pok, pok rudan ga mesa ku ma. Mesa kesa mka Ape Pawan. Ape. Iya mtengi mnekan kui gaga bapai, gaga kesa mka Ape Pawan. Ma mesa ka laqi Pani buk sai na Habo da. Habo ima? Habo pa tace daha kiya. Kiya ka kede na Awi, Awi paru, Awi Sese peni. Ma, mesa ka Ape. Iya puqi ta, ama. Niqan kui, maha kui mbuyas de, mesa ka Ape. Ma, Truku na hana pai kiya. Ma, sa membaga na ka cumiq lnamu nami kiya, susu mnena ka pala na hiya de. Pa quwaq dungan. Ini knarux. Ini knarux. Ima naq mkela laqi nami cida peni, ima naq mkela ma so kiya ma. Mesa ka Ape de. Iya ta biqi da. Skari dheran na Ape de. Hamil miyosiya cumiq lnamu nami de. Ini da kita uri daru dan ke. Ini di namu nami. Wada mena tkanan btunux da Ape. Ma, wan tkanan hmiri malu kiya. Wa ini puqi dara sana sincecu nanaq mesa ka Ape. Ma, hawan, mesa ka rudan kiya. Ima naq mekan dnmuan ma egu baga asi kesa, ima naq mekan kiya peni? Ano kiya ka kceceu nami da ma, mesa ka Ape, bingah. Sa kmari dheran. Sa ka kmari yaku ma, trum, yaku nhani knari. Ma, lma mu mencu nahan. Yaku ka hana pure. Msange han.